Haimena je tingchua ma i, zai kelum. Namai chitkeu zie 19 tingkum 2024, ba mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Assam Kamrup District, Rampur ge nzenai, hechitkeu zie 18 sum mai ge passenger mbei kanruime je pungbe gari kedibe bus kena, pepei kena gi hedau ze accident tewbe gene, mina hang 30me kahezam lei ze acheu lei. Zaine North East State Tripura ge Border Security Forces, BSF sipaime je langgaibeime ne, naka keu hechitkeu ge, Bangladesh kau mina hang 65me je nim chang lei ze acheu de lei, zai tat tibe hema mai ge du mina hang chumme je nim lei ze kacheu lei, Sapa Zilla District gene. Zaine Tripura ze Bangladesh kedeime je namraitewbe ze pelane kilometer 856 namraitew de lei. Zaine North East State Meghalaya ge Shillong gu Civil Hospital reheuki ge tâtewbe kau mpuimi nurse pe tingkum 32 kau hetei poine ne ngkibeibe gene chai di de lei ze kacheu de lei, West Khasi Hills ge. Zai chipaupui ze hetei ne pechu ngkibeibe chang ge hetei ne ngkibei dezaine kapbe hengîm ze lu mak lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui haimena chi ra hangge market hetei poine ne du, kedibe ne du, michu ngki dezaine, mâ du ma lei acheu mak ze kagene, hetei ne ngkibei dezaine kapbe hengîm vaccine ze kap sing ra lei kacheube ze du chi ra de lei. Zai chipaupui ze hetei ne kangkibe ting ge vaccine hengîm kap mak ze, pekeu tingkeu na hang di de lei ze kacheu de lei. Kagene pechu hetei ne ngkibeibe gene pungkanrabe heraret ze, hubibi ze hang di de lei ze sa lei. Zaine Myanmar kedei ge Myanmar junta sipaime ne tingkum 2021 kena keu ge Myanmar government teikansabe pui Suu Kyi government je kumto ze nggi chube gene chu, na kariak kachangbe ge anui gum kau civilians Myanmar kedei ge bam ze Myanmar junta sipaime ne deiche chang dibe ze, 5350 deiche chang de lei ze United Nation Human Rights ne sa lei. Zaine Myanmar kedei ge Myanmar junta sipaime ne 5300 ze mina hang 50me je deiche ndi bro ge, kebang gene 1800 lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze, Myanmar kedei ge henai kum, tingkum 2024 tat dibe ncheukeu riak kachang, tingkum 2023 keram keu ne hang ze, pekeu tingkeu 15 lungge, mina 2400 ze hang 14me chai chang lei ze acheu lei. Zai Myanmar kedei ge civilians anui gum kau ramme bambe bam ramme ge Myanmar government junta sipaime ne kanggibe gene penui ki ngga dimbe 3.3 millions peirei la lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar kedei ge kakleube patchube gene chu, chuna riak kachangbe ge military government junta sipaime ne anui gum kau civiliansme je nim changbe ze du, 27,400 peireime je nim chang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage kebang gene, chai dime 1800 ze hang 53, zai chipau ruage napoine hang 88, zai mpuimi 100 ze hang 25me lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Jiribam District Mongbung ngkime keloa ge tat tibe dam mai tingmui nche sena hige lamchi makme hênam ka sipaime ne gimi kap de lei ze kacheu de lei, zai chige gimi pebau kena kage kahekap de lei. Zai chige gimi kahekapbe gene mi du kahezambe zai chaiba ngga lei ze policeme ne nzenai sum mai ge sa lei. Zai Indiaram ge One Nation, One Election. Indiaram lui ge hezie katne gene election leine bam ra belam gu, pie ze kemet ra hang High Level Committee ge besuitewbepeu hangge kelang gaibeibe peu, Indiaram gu former President Ram Nath Kovind ne pe gu report ze peiwang gaibeibe, Union Cabinet gene kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze India ram lui ge assemblies gu du, state gu, zaine Lok Sabha gu du election leine ze hezie katne gene bam ra hangge kamkeu gai ra de lei ze kacheu lei ze acheu lei. Zai aize Union Minister Ashwini Vaishnaw ne 'nzenai sum mai ge rang ba gai de lei. Zaine North East State Assam Silchar Cachar District ge Junior Engineer Central Water Commission, CWC ge tâtewbe kau ne gari zuame dage kacharangkâng chang 12 lutewbeibe ziegene Central Bureau of Investigation, CBI me ne pechu nim ni de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam, Dima Hasao District ge Dima Hasao Autonomous Council lungge tâtew ze 'nggua ra hangge department kechâm châm ge tabam ka'nruabe ge peipui gai rabe appointment letters, candidate 874me je peipatbe tâtewbe hengi namai hechitkeu zie 19 summai ge District Library Auditorium gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige candidate 874me je tabam ka'nruabe kechâm châm ge peipui gai rabe appointment letters ze North Cachar Hill Autonomous Council, NCHAC gu Honourable Chief Executive Member CEM Saibe Shri Debolal Gorlosa ne peipatbe tâtew gu lei ze kacheu de lei. Zai Dima Hasao District lungge BJP ne rezie teidibe chângge henaikum tabam ka'nruabe appointment letters candidate 874me je peipatbe tâtewbe gene dilangbe hangge numai de lei. Zaine North East State Nagaland ge Naga political issue peting ketieme ne anui Nagame gu kedei peipat 'nchi rabe lam gene tew 'nchi mak ze bambe tew 'nchi rabe 'mpuipeu ra hangge state gu government ne consultative meeting tewbe ge interlocutor kachibe hangge kie ze demand tewbe ze â Naga political issue anui Nagame gu kedei peipat 'nchi rabe lam ge tew 'nchi rabe mak ze kagene ri rabe de lei ze Naga National Political Group, NNPG ge working committeeme ne claim tew de lei. Zaine NNPGs ge working committee ne sa ze consultative meeting bambe ge Political Affairs Committee, PACme ne political level ge samsa rabe hangge kachibe kelang ra hang interlocutor hangge kie ze demand tew de lei, chia political solution ri rabe de lei ze kacheu de lei. Zaine state gu government benai PACme ne Naga political issue anui Nagame gu kedei peipat 'nchi rabe lam gene kakeleube tew 'nchi ra hangge pampuipeu ra hangge tedibe hechitkeu zie 12 mai ge consultative meeting bam de lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge anui Nagame gu leader, Cabinet Minister Kasim Vasum ki tetibe chitkeu zie 14 mai pelam chi makme ne bom ne kanggibe lam ge anui Nagame gu bebau United Naga Council, UNC menai Tangkhul Naga Long, TNL me ne penui lungai lakbe sam sa de lei. Zai chige United Naga Council, UNC menai Tangkhul Naga Long, TNL me ne anui Nagame gu leader Manipur Cabinet Minister Kasim Vasum ki bom ne kanggibe lam ge chau menei kacheube pelam chipat ra hangge pie ze investigation lu ra hangge kie ze demand tew de lei. Zaine Jammu and Kashmir district sena constituency 24 ge 'nzenai chitkeu zie 18 sum mai ge assembly election railangbe phase bambe ge hegî 'nchet 6 riakechang bam luai gai de lei i ze mâ de kakeleube 'ngga ze, zai hegî 'nchet 6 riakechangbe vote kaichangbe pelane 58.85% chang de lei ze kacheu lei. Zaine Jammu and Kashmir ge 'nzenai railangbe phase assembly gu election bambe ge assembly segment 24 ge 'nta ra hangge zopatme candidate 219, zaine independent gene candidate 90me zai chipau ruage votersme lang 23 peireime ne penui hangge leaders tei'nsap ra hangge kelang gu de lei. Zaine Jammu and Kashmir assembly election ge pakenabe phase bam dai rabe ze wang rabe chitkeu zie 25, zaine pakechumbe phase election bam dai rabe ze hebaikeu hezie 1, zai vote sei rabe ze hebaikeu hezie 8 mai ge sei dai gu lei ze kacheu de lei. Kedeirei 'nsa pindua tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pie gai zai 'ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.